Oke, baik, kita akan mencari tengkung malam ini. Mudah-mudahan kita dapat banyak. Penendos, itu ada. Penendos kita sudah panjang ini. Oke. Persiapan mantap. Lembe. Loh, ni Kul, ni. Eh, ni. Nu tengkung nu, nu mauq. Tengkung ni, ha? Mauq dia ni. Tengkung. Iya, tengkung kayu. Tengkung kayu. Iya je. Eh, ini apa no? Biasanya ni dia tengkung. Giri kau ni aku boleh nendos lah ni. Araan. Peranyaman, peranan nombe kau ni. Tu tengaq ah, tu dalam-dalam ni. Peteng nu. Nam Jumat ani ni. Aku tadah. Minuman. Senter angkat minta mek mauq. Hendra ni. Kak, laguq aku jadi tukang tendos kan ni. Mana baliq? Betit on dia. Berarti tit on girang mauq ung. Yakin ke? Ni wan tengkung, pemirsa. Pas salah-salah kan tu. Tumben kedet dengan petaq tengkung kemalem. No, kita beda dari yang lain. Sini kan dia janji penendos tu belo. Mauq ndeq mauq harus tenendos. Ada eh. Tidak. Hah? Saya tendos. Ini kanak no. Kita PPM no. Wah no bis adi cejo ni. Oh, ni dah petaq ka. Sherlock yang lain. Ku peranyaman. Meong ni milun doang ni. Ada tragedi bahanan. Nah, berembe penendos kan ni, kepiluq. Angka anak petaq tu delapan, gelap-gelap nak metaq. Nu. Ambil, nu. Ambil, ambil. Ni. Oh, mauq sekeq. Eh, re, re, re. Ah, beleq, beleq dia, beleq dia. Aneh dong, aneh. Aku tukang tendos aneh. Mana kau, kau? Mesti ke nu. Ni, no. Nu. Eh, re, re. Bawaq ni. Atas kek nu. Nu. Ada ni. Nah, kayak aneh tukang tendos ni. Kamu tukang Aku nulis kek nu. Mi. Eh, re, re. Itu, pemirsa. Tengkung gombol. Yang terbalik. Bal, terus, Bal. Sisi-sisinya. Ini, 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 ini. Eh. Miskin dulu. Lain. Bukan, ya, yang bodoh. Aduh, ambil. Tukang tendos aku ni. Penting aku ni. Ngiduk ni. Bal, apa jari macam ni? Kan aku nyenter ke. Nyenter. Kau ke poin kau. Kau ni cantik petok no kan. Jelam, tak ni sekedik nu. Rek ni. Banyak berangkat. Ni, ni kan, ni, ni. Nah, nah, nah. Belum jelek. Jelek, jelek anu. Jelek opa. Jelek kenap. Eh, dengar si kenap, bang. Nu. Ni dong, ni dah, ni, ni. Tendos, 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 tendos. Oke, kita nendos. Oke, hari ini. Oke. Hei. Harus, harus. Hari atau malam ini? Lu tu ni teging kan. Berembe model. Guys. Aneh kan ni. Lebih model bik penendos. Ini orang ceket nungkah deh. Malem-malem masih mauq tengkung. Pembintaan baru nu. Tidak araq balik-balik batu dia biasa ni. Dia dah biasa nampak. Bekat nah terus balik batu tau. Malam kan tu. Kena pes ni. Pes sudah ngambon tunu. Campur siq ambon ni kan. Lagi. Ambon dengan. Polak sendiri. Adeq jari nyaman Islam. Ini oh, dia, guys. Dapat tengkung malam-malam. Inilah kelincahan kita. Karena tidak ada Bek orang. Nyenter bek engkah ur. Oh, ni kerja dari mandi tu. No. Eh dah. Balian. Ni, Balian tu ndaq sedaq. Bal. Awak ni, baik tendos, tendos. Aduh, ada dengan tendos ni. Salah kedua. Senter. Senter tukang tendos. Senter tukang tendos ni. Senter tukang tendos. Ni senter tukang tendos ni. Mantap telu mauq dan ni tadah ni. Bembir bengi gim dia. Ngomong cengit tu, dulu. Araq ruang jelek sekediq. Hei. Orang kebah-kebah no. Eh, eh. Tengkong dedara kan. Teung. Next, lainan. Next. Next. Masih ni ti ada. Yang kurang jeli tu. Aku pun rasanya terkena bintang. HP mesti ngau. Bang, kita miskin. Hau deh. Ni manusia ndaraq HP ni. Coba. Hau deh cobaan. Ambil model, ambil model. Telang. Cinta japak mencinta. Begawean. Kambing lah. Bro, aneh meong nu. Selaq tu selaq. Cuak mirip syuting selaq-selaq ni deh. Deh, om. Oh, selaq ni viral terus. Meongan ni sabar ambil model. Si, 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 si. Bukan demen. Hai. Apa kabar? Hei. Hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei. Ada. Lalu kedua amat terus sakit ini. Angkat idung ton met abis nu wah inti. Bi mako main ra. Ti, ti. Ah. Ni, ni, ti, ti. Apa tu bangkang? Sakit doang kan? Ente le nanti bidok peniwuq aneh dah. Kita cari, oh, tidak mauq lain nu. Ini inti buat malik deh. Tidak dong deh. Ya, nanti. Ini gua gede-gede awas sama nendang banget. Oh, deh. Harus naik syuting. Ada kepau. Sudah ulah. Sudah. Pau, kepau. Sudah, dia ulah syuting sedih. Apa? Ya, nanti. Aneh dong, aruan deh. Eh, dari dia. Dari dia. Naik anak memang. Ini. Ya, ada dong di selaq-selaq batu ni. Selaq ampang. Selangkangan. Naik lah. Selaq-selaq bulut. Mana, embe mauq, mauq ini? Eh, sungguh lu. Ini, ini. Iyo. Nu ayo. Dan iyo, dan iyo. Iyo, di. Dan iyo, dan iyo, dan iyo ni. Laporan ni, Jai. Buyon, bareh apa miu ni? Iya, apa pun ni miu ketuan ke. Coba cek sono. Ini, sudah deh. Kita live stream di YouTube deh. Buat tengkung malem-malem. Kita akan membuktikan. Nah, bahwa tengkung next dia, malam, Cil. Ada. Eh, Ren. Suhu. Ni tak nu, ni ti, ni ti. Jauh angka anu. Kayu entah. Angkat on traktor. Kan nyerut meong ni. Dia tak mau perasaq peranan. Biar nah. Biar nah. Tahun lalu. Ah, ni, ni ti, Iqbal ni. Ni ti. Wah mauq taun wino. Ni ti, ti, ti. Dong ti, ti. Nah, ti, ti. Nah, ti. Tak ada lah. Banyak mak 1 tahun, 1 tahun yang lalu gitu. Dia dompet si Adi dia. Separuh. Separuh sudah kumpul ni, senangan. Senangan yang kumpul. Baru boleh jengku tu. Alah, kederek. Kokoh deh. Darat deh, kokoh. Jangan boleh kau. Bila mauq ino teh, it like teh. Kena no. Itu semua. Ni emben ni. Ndeq nyerewa, ah, ni. Ndeq. Arang je itu paling si lim serang. Yang ni. Hah? Iya, ngapa? Yang tu orang sini ngapa? Oh, ibu nderot tu. Coba kasih tahu. Katanya kabar aku. Enggak ada mau. Gimana? Tidak kira mauq. Cuman belum tahu tu, tidak kita mauq. Kecetan. Nah, ini film pede. Mauq. Kan deh, bae. Dah, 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 dah. Pacu. Pacu, lembe dia semua. Wow. Itu ini tu. Itu ini tu. Boleh. Boleh. Boleh awak. Manis kat ni. Tahu. Dia. Dia. Daun. Daun, guys. Rembuk-rembuk ni, bungkak juga. Iya, betul. Tar, memang dia tak. Pacu, bang. Ngampuh kumpul dia. Tapi tak nama harus ada yang binek kau. Mantap. Nio. Baru kan? Nio. Aku senter mengkang ni. Ni. Nasi. Hah? Nasi. Merasi.